ꓦꓯ ꓡꓳ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓘꓶ ꓪ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢ ꓞꓲ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚ ꓫꓵ ꓗ ꓬꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓟꓽ ꓐꓴ ꓚ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓩꓴ-ꓡꓳ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓦ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓩꓴ-ꓡꓳ ꓬꓰ ꓪꓯ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓳ-ꓕꓴ ꓗꓪ ꓢꓲ-ꓗ-ꓣꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓦ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓪꓯ ꓝꓲ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓸ ꓖꓪ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲꓸ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓸ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓪ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ꓾ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ꓾ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓠꓲ ꓔꓶꓸ ꓙ ꓔꓶ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓠꓸˍ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐ ꓡ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓓꓰꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓾ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓱꓹ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓪꓯ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮꓽ ꓚ ꓫꓵ ꓗ ꓬꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ I don't know. I don't know. ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓥꓳ꓿ This is your job. This is your job. ꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ꓿ He is not at home. He is not at home. ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ No means no. No means no. ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔꓬ꓾ keep quiet. Keep quiet. ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ I don't have time. ꓥ ꓠꓬ I have no time. I don't have time. ꓥ ꓠꓬ I have no time. ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ꓾ wait outside. Wait outside. ꓤ ꓟꓴ꓾ be careful. Be careful. ꓔꓬ ꓝꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ let it be. Let it be. ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ꓾ listen to me. Listen to me. ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓐ ꓡ ꓡ꓾ may I help you? May I help you? ꓝꓮꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ꓾ see you again. See you again. ꓮꓸ ꓤ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ꓾ see you later. See you later. ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ꓾ don't get angry. ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ꓾ don't get angry. ꓠꓴ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓪ꓾ are you ready? Are you ready? ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ Tell me. Tell me. ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ꓾ think again. Think again. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ꓾ ask him. Ask him. ꓕꓲ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓤ ꓦ ꓢꓲ꓾ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ꓾ wait a minute. Wait a minute. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ I need you. I need you. ꓠꓴ ꓙꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓖ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ꓾ you can go. You can go. ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ꓾ as your wish. ꓥ ꓠꓬ as your like. As your wish. ꓥ ꓠꓬ as your like. ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓴˍ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ꓿ He is tall. He is tall. ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓾ ꓚꓬꓹ ꓚꓬꓹ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ꓿ He is short. He is short. ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓞꓲ꓾ wash your hands. Wash your hands. ꓠꓲꓹ ꓞꓹ ꓡꓰ꓾ come soon. Come soon. ꓡꓽ ꓙꓰ꓿ Go back. Go back. ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓾ be punctual. Be punctual. ꓕꓽ ꓟꓳ ꓫꓵ ꓝꓲ꓾ don't be late. Don't be late. ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓾ let me go. Let me go. ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ 30 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓓꓰ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓚ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓪꓯ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓝꓮꓲ ꓠ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓟꓽ ꓡꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓚ ꓚ ꓡ ꓢꓴ ꓪꓯ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟꓯꓼ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ next part ꓟꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ see you next video. ꓧꓪ ꓧꓪ꓿